Gvray mòngkà talv̄m nø dèyaq mvshǿl vgō nø jòrá mì we Kristu rvcv́ngcè wakà vdvdvmlv́m wèí. Galati 2 tut 20 ciq, Yohan 13 tut tiqciq, 17 tut 23 ciq taq vl we mòngkà íe. Kàngpè Yesu Kristu vdóngø jòrá mì we tvrà dvzv́r Poloí vchà ngò we svng dvdvmlv́m wèí. Galati 2 tut 20 ciq taqø, ngà nø Kristu nvng tiqdø nà taq bǿngà. Akvt cúnshø̀ng lòng nø ngà mvngà, ngà vdóng taq Kristu cúnshì we lè íe. Shagóng taq akvt cúnshø̀ng lòng nø ngà svng èshòng nø, ngà dvpvt ang vdè góng zíshì bǿì we Gvray angcè pè kaq kv́m yv́ng kèní cúnshø̀ng we íe wae. Dvzv́r Polo yapè nø Kàngpè Yesuí go bǿà rvtø̀ kèní ang vdè nø Yesu Kristu vdóngø cúnshø̀nge wae. Pàdø cúnshìe ma, yayv́ng rø lún bǿshà dø ang nø Yesu Kristu vdóngø nøt língshì we, kàngpè kaq vpǿ svre we, kàngpè kaq vlǿmshì we, kàngpè kaq kv́m we, vdèí vléò we mvrà rì shvngbe svngli góng, basha góng laqyà nvng nøt mvcø̀n shvngbe mvgvm màshvla we í dv́ngte nø, kàngpè Yesu Kristuò wurgáng tø̀ng taqø, vkàngpè Yesu nvng tiqdǿ vtaq ngò nø shìá mì. Akvt ngà Polo cúnshø̀ng lòng nø Polo vdóngø kàngpè Yesu cúnshì we íe wa nø vchà ngò we íe. Wervtnø rvcv́ngcè wa we nø tiq gǿ nø tiq gǿ nøt língshì nø kàngpè Yesu vdóngø kv́mnøt shvdøngshì we kagǿ gø mvgvm màshvla we svng ligóng lvpat kèní jòrá mì we tiq gǿ íe. Rvgaq yalòng laqyà kèní gø jòrá mì we íe. Kv́m we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m nø cáng Satan wur kèní svngli góng laqyà kèní jòrv́mshà we íe. Wervtnø nøngmaq nø mvlíng mvposhì we kv́mnøt taq ngv̀ngngv̀ng rip ràe. Wekvt wa Gvray angcè shanshér vsvng wa we lvpat taq cúnshì lú nì we íe. Vrá jòrá mì we rvcv́ngcè tiq gǿ nø kàngpè Yesu shø̀n dø vdè wurgáng vdè baqshì vsvng í ràe. Wurgáng tvrà nø gvt dvyazé tvrà dø nø mø̀í, bv̀nghǿ gvzá yo nø bv̀nghǿ tat we tvrà dø íe wae. Kadø í rvt wedø íe ma, kàngpè rvgaq tø̀m tuq daqì ke ang taq bø̀n nø vhǿ mò dang yà ngì, ang shøq daqà mèpvng wervgaq koqkv́m rìí shvtlv́m wà yà ngà. Inìgø Gvrayí ang svng shvluq yà ngà, ma yà ngà. Yesu nø shanshér pè mvrà pà tiq pv̀n gø màcaq mvgvp pè íe. Iwe ang nø rvgaq tø̀m mvrà vl rì dø angmè maq nvng tiqdø vl nø vsvng rì dvshà dø Nazaret mvrìng taqø vsvk 30 nǿng vhø̀m høq rvgaq tø̀m pvngtø̀m vsvng rì nvng tiqdø vl vdu yà ngì. Vrá Yesu Kristu nø 30 nǿng gøm nø vhøm weó. Tìløp zíshú Yohan wur taq Yordan tìwàng taqø tìløp løpshì yà ngì. Ang vdè tìløp løpshì we nø ang nø mvrà vl vsvng mvmv́ng mvshèr rvtnø tìløp løpshì we mø̀í. Yesu nø rvgaq yachv̀ng mvdv̀mø angpè Gvrayí dvzv́r daqà dø chutchv́ng we bv̀nlì wa lúnlv́m rvt dvgǿshì we bv̀nlì íe. Yesu Kristuí wàlv́m bv̀nlì nø muqlàng móngdànò mvshǿl dvshvnglv́m ang vdè nø mvrà vl vsvng dø wáshì cáng Satan wur kèní chutchv́nglv́m nvng werì bv̀nlì kaq dvgø mò nø dv́ngkèlv́m dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m rvgaq tø̀mø angò móngdàn í we shvngø̀mré shvzønglv́m rvt dvgǿshì we í yà ngì. Kàngpè Yesu nø rvgaq yachv̀ng taq a lì we cv́ngzà wàngcè vsvng í dv́ngte shvngbe tvlē ang gønshaq dvbǿmshì nø shì yv́ng høq tø̄nshì weí mvrà tvt nø vdè mvràí vdè shìlv́m zùpvng móng svng vjā nø lolv́m í we vsvng rì dvpvt lutshìlv́m tvrà èwáā daqsha pè íe. Ang yadø vtv́ngshaq dvshàlv́m tvrà taq di nø bv̀nlì ríā daqì we nø angpè Gvrayò kà tā we íe. Gvray kaq gvzà pǿò we íe. Rvgaq tø̀m vsvng kaq gvray shóngshì dø, ang vdè gø mvrà vl vsvng kaq gvzá shóngshì rvt dvshá kvmshì we íe. Yalòng nø Vkàngpè Yesu Kristu rvgaq tø̀m svng jòrá mì we íe. Vkàngpè Yesu svng kv́m ràe, a ngí shvngøt ra we svng tāshì nø cv́n rà we íe. Wekvt wa Vkàng Yesu vdóngø nøngmaq nø rvgaq svng jòrá mì we vsvng íe. Cáng Satan kaq svng gø jòrá mì we íe wa dang dvshatkéì we yayv́ng nà lòe. Gvray mòngkà shvngbe mvdv̀m laq tuq daq.